Bol ui mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm One Way Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'moi kiơ̆ kơ hla bơar hăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hăm đĭ đăng kon bơngai anih wă gơnang păng kăl hloh lăm chăl arih noh jơ̆ tơdrong 'mêm đơ̆ng 'bă. Mă lei yua kơ bơ̆n kon bơngai, na lu bơngai 'bă lu bơ̆n kơpal teh đak 'nâu kư̆m đei tơdrong pơm glăi păng rơdu, păng ưh kơ đei hơdai lu bơ̆n đĭ chăl arih. Mă hiôk hơyă tơpă, 'Bok Kei-Dei Tơ'ngla pơjing tôm tơmam tuh ăn kơ lu bơngai lui kơ Sư jing kon Sư, păng lu bơ̆n oei lăm Sư krao Sư jơ̆ 'Bă. Bol hăm chă 'bôh tơdrong chang hơmĕng ayơ kơplah băt kơ tơdrong tơpă 'nâu? Năr 'nâu, năr mă 31 khei 8 sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Candy Arrington, kơ̆l 'bai: A-ba, 'Bă 'mêm ơi! Năm tep năm, inh ôr khan. Jay, kon drŏ-nglo inh, 'nao 18 khei, jĭt đon sư na nhơ̆m hloi. Inh lĕch đơ̆ng lăm anih noh, klơ̆p 'măng rơ̆n, na tơwei 'bơ̆t jơ̆ng kung. Kon inh nhơ̆m ơh ol, na inh kư̆m nhơ̆m 'bơ̆t jơ̆ng kung noh. Inh adrin pơlung kon inh, wă kơ sư tep đei minh jơ bơih. Mă lei dang ei, đơ̆ng rŏng kơ nơ̆r hil rơ̆n noh, rŏ lăng kon pă đei tep bơih. Inh gleh lap păng 'bĕnh kơ chŭr nuih, ưh kơ ngeh inh đei pơma rơ̆n re hăm sư thoi noh. Lăm jơhngơ̆m đon tơchĕng inh ơh sơngon tơpă, bơngai 'bă mă inh 'mêm kư̆m lôch bơih. Inh pă đei mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r pơma rơngơp đơ̆ng 'bă inh, dah mơn đei tơtŏ đơ̆ng tơpang ti kuăr krôp đơ̆ng 'bă inh dơ̆ng bơih. Khei sơnăm hơdrol ki sơ̆, 'bă inh 'bok thây pơgang khan jĭ pơtôch đuh lăm klak. Hơdrol kơ noh, lu nhôn tơchĕng khan jĭ lăm klak noh jĭ đơ̆ng huch pơgang Parkinson, mă dôm kơpel khăm 'bôh chrêu hloi păng sơngon dêh. Noh jơ̆ jĭ pơtôch đuh lăm klak. Hăm jơhngơ̆m rơdu tơrăn bơih, wă raih 'bă inh noh krê dêh. Lei na sư drơ̆ng iŏk kơ dôm năr tuch luch lăm chăl arih sư 'bĭch păn tơ hnam đĕch. Inh tơgŭm mĕ inh pơwei lăng 'bă inh, hăm bôl buăl 'nhŏng oh păng klo inh pơwei lăng kon hơlơ̆p inh. Lăm kơplah jơ năr noh, inh kư̆m oei hŏk pơhrăm gah tơdrong jang wă pơtrơp dơ̆ng tơdrong jang 'bă inh jang gah hla bơar đơ̆ng rŏng kơ sư lôch. Rim năr đei hlôi noh rim năr đei lơ tơdrong jang, đơ̆ng tơdrong iŏk mơ̆ng điện thoại đei nơ̆r pơma pơtruh, pơwei lăng 'bă inh, năm hŏk pơhrăm truh tơ hơmet hnam. Năr inh pơm keh đang 'bai pơthi, inh wơ̆r gre năm hloi tơ hnam mĕ 'bă. 'Bă inh oei tep kơpal giơng, inh tŏk tơ giơng tep 'bơ̆t cheng 'bă inh. Gơning kơ̆l tơ hơngiĕng 'bă inh păng pơma: Inh 'mêm kơ 'bă lơ dêh. Tŏk bŏk măng, măng noh, inh hao gre pơgang hơdai 'bă inh năm tơ hnam pơgang, păng mĕ hăm klo inh năm kiơ̆ đơ̆ng rŏng. Pơgê đơ̆ng rŏng, 'bă inh tep pă đei hơdơ̆r bơih, păng sư lôch hloi lăm năr noh. Jơ 'nâu, kơplah ngôi kơpal kung, inh băt ưh kơ đei kiơ wă dŏng inh, yua kơ 'bă inh pă đei bơih. Phĕt 'bŭ hơmet keh đang bơih. Lu bôl buăl brŏk tơ hnam ngăl bơih pơtrơp dơ̆ng tơdrong jang lu sư. Dôm kơ tơdrong năm ngôi hơbong kư̆m keh đang bơih. 'Bă inh, bơngai ling lang bơtho athei, tơgŭm mĕ mơnat păng pơwei lăng inh, jơ 'nâu yak năm bơih. Inh wih wơ̆t kơ tơdrong arih inh đei dang ei. Pŭ iŏk tơdrong jang minh 'nu bơngai mĕ, tơplih kơ pơm minh 'nu kon drŏ-kăn pơwei lăng 'bă nhen thoi hơdrol ki sơ̆. Inh pơma hăm Kră Yang khan: Kră Yang ơi, kon wă arih thoi yơ mă ưh kơ đei 'bă oei hơdai thoi âu? Mă lei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đei tơ'blŏk kơ inh thoi âu: Oei đei 'Bă tơ kơpal plĕnh ti, Tơ'ngla gô tơgŭm inh. Ưh kơ sĭ 'Bok Kei-Dei ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng wă kơ bơ̆n jing bơngai đĭch, dah wă kơ bơ̆n oei hli ôh. Sư ăn kơ bơ̆n Yang Bơhngol 'Lơ̆ng wă kơ bơ̆n jing kon Sư. Thoi noh na bơ̆n gơh krao kơ 'Bok Kei-Dei: A-ba, 'Bă bơ̆n. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư oei lăm bơ̆n, Sư tơbăt ăn kơ bơ̆n hlôh gah tơdrong bơ̆n jing kon 'Bok Kei-Dei tơpă. Pơtih gia kơ 'bă pơjing bơ̆n tơ ala teh âu, sư đei mŭk tơmam sư 'măn lê̆ kơ bơ̆n, yua kơ bơ̆n kon sư. Na 'Bă bơ̆n tơ plĕnh ti, Sư kư̆m lei lăi, Sư ăn kơ bơ̆n tơdrong hiôk 'lơ̆ng, yua kơ bơ̆n jing kon Sư. Kư̆m thoi Sư ăn kơ Kon Sư Yêsu Krist. Mă tơdrong gleh truh kơ bơ̆n kư̆m bưh, noh kư̆m thoi Yêsu sơ̆. Ning mônh, bơ̆n gô oei hơdai hăm Yêsu hiôk dêh. Rôm, chăl 8 trong 15 truh trong 17. 'Bok Pôl đei pơma bơngai lui kơ Kră Yang pă đei arih thoi kơ bơngai đĭch đam bơih. Wă khan ưh kơ chô̆ lăm tơdrong yoch păng hli tơrơ, mă jing kon rong lăm hnam dơnŏ 'Bok Kei-Dei. Yua kơ đơ̆ng thoi noh, lu bơ̆n krao Sư noh jơ̆: Aba, 'Bă. Tơm đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơbăt ăn kơ lu bơ̆n jing kon Sư tơpă. Lei na, mă khan hiong răm truh tih dang yơ, sơngon truh thoi yơ, bơngai lui kơ Kră Yang athei lui ngeh bơ̆n huay kơ mơti ôh. Aba, 'Bok Kei-Dei 'bĕnh kơ jơhngơ̆m 'mêm mơnat oei hơdai lu bơ̆n lăm tôm tơdrong arih. Lu bơ̆n athei đei jơhngơ̆m hơđơ̆ng chang gô tơdrong arih tơ anăp, đei ư-ang hơdai hăm Sư. Yua kơ tơdah lu bơ̆n pŭ iŏk tơdrong pơmat tat hăm Yang Yêsu Krist, sĭt tơpă lu bơ̆n gô oei hơdai Sư tơ anih 'lơ̆ng rŏ. Mơn 'bôh tơdrong tơpă 'nâu, minh tơdrong hơmĕng đei wă tơlang lăm inh. Jơ 'nâu, inh băt kơ inh gô kĕ hlôi đơ̆ng tơdrong hiong răm 'nâu hăm jơhngơ̆m đon lăng tơ 'Bă kơpal plĕnh ti. Tơ'ngla 'mêm kơ inh hloh kơ bơngai 'bă kơpal teh 'nâu mă inh ngăl 'mêm. Inh chŭt đak măt, iung păng pơih 'măng anih tep kon drŏ nglo inh. Kon inh oei tơ oei nhơ̆m đĕch. Kon 'nĕ kơ jô̆ yoch kơ mĕ, kon 'mêm. Inh pơma lăm jơhngơ̆m. Mĕ pơma hil rơ̆n re dêh, mĕ 'mêm kơ kon. Inh pôk glơng kon inh, pôk krôp kuăr sư. 'Bar 'nu nhi tơ oei kơpal tang dŏ tơdrŏ păng hơri pơlung kon tep. Pă 'biơ̆ đĕch kon inh tep hloi, mă lei inh oei pôk krôp kuăr kon, ưh kơ wă jơ noh jah tơklah. Lăm kơplah noh, jơhngơ̆m inh đei pơlung yua kơ băt Aba, 'Bă tơ kơpal plĕnh ti, oei oei hơdai păng yak năm hăm inh lăm kơplah năr hiôk chơt kư̆m lăm kơplah pơmat tat tơ anăp ning mônh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mă 'mêm, kon bơnê kơ Kră Yang yua kơ dan ăn kơ kon jing kon Ih, đei gơh krao Ih jơ̆ Aba, 'Bă. Kră Yang ơi, dôm kơ tơdrong arih kon đei hlôi dôm kơ hiong răm păng ơh sơngon ưh kơ đei bu hlôh păng pơlung. Apinh Kră Yang ăn kơ kon băt kơ Ih oei yak năm hơdai kon, 'mêm mơnat kơ kon, păng Ih Tơ'ngla gô tơ'bơ̆p pơlung kon kơplah kon ơh sơngon dêh. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, hiong răm păng ơh sơngon noh tơdrong pă gơh wer weh. Noh jơ̆ đei bơngai bơ̆n 'mêm na lôch, tơdrong tơblơ̆ đơ̆ng buăl juăt, dah ưh kơ đei pơma dơnuh đơ̆ng 'bă lu bơ̆n lăm teh đak 'nâu. Dôm kơ tơdrong arih thoi noh, Kră Yang oei 'mêm mơnat păng hlôh kơ lu bơ̆n hloh kơ kon bơngai hlôh. Na tam đunh, buăl tam mă pơma krao Kră Yang khan: Aba, 'Bă 'mêm ơi. Mă khan tơdrong arih lơ kơ đak măt lu bơ̆n kơtoh, na 'Bă tơ kơpal plĕnh ti oei oei hơdai, na lăp đon mơ̆ng lu bơ̆n krao Sư Aba. Hơpơi kơ tơdrong tơpă noh jing tơm kơ tơdrong pơlung ăn kơ buăl, păng buăl kư̆m yua iŏk tơdrong tơpă 'nâu pơlung lu bơngai nai oei lăm chŭr nuih păng ơh sơngon. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.